Eng lĕ yua tao ơi. Ê, cho khoai. Anai hăng, ya hăng. Mông, pia ya kit Mông. Anai dân tộc Mông. Giới thiệu. Anai kìa. Dân tộc Mông. Anai, dân tộc Mông. Anai, anai. Anai, phúc. Điện thoại kâo mơ̆ pă nơ, điện thoại rang ai tla nơ hê la. La kit. Sang ngôi kơ pă wĕ, dŏ mơ̆ ƀiă sang ngôi. Sing wĕ. Nơ pĭ đung yan ta. Pĭ yŏng čăk la. Pĭ đung yan ñu ta ñum lĕ, ta sung pă lĕ, la ngôi. Pĭ la kit. Mơak, čioh mông sang si, nơ sing gô rơ̆k pĭ. Pĭ la kit. Ta năm aja, thâo ƀuh kơ mơ̆n. Pĭ ơ, pĭ lĕ hơkrơ čư̆, đă sang nơ nơ, ta năm sŏ hơi. Ră, ta ră đă. Ta ră đă sang ta năm, ăl lač lĕ kơ ñu tăm hơpă. Gơ̆p gơ̆p mơ̆, kơ tăm mơ̆ ta. Đĕ kơ ha. Hơi, ya, mơ̆n. Nă thêm sơi phui tơ̆ng. Ya, yŏng čăk a. Ê, mơi sing hơrơ̆k nă, rơi mơak. Yêsu tip glaĭ. Krang tăng ƀun. Đi thao lĕ, lan ră roi wă. Ê, thâo biă, biă, biă. Thâo biă, ƀing pă dua pơh. Mơ̆ dah pơčơi, dah biă yơh pă. Ta hŭ ta đăng lơi. Lač, ni mă, mă čơi nă, mă mơ̆ng lu. Mă mơ̆ng lu sur ak, lač anŭn yơh. Đăm ƀơi nă pơyơr đi, đi sang, či mơ̆n. Pơyơr, nih či. Bơni ơi tê. Phung săm hiam anai, rơhŭ sing pĭ kơ ñu. Pĭ hăng la, la dơ̆k. La dơ̆k. Pĭ hăng la dơ̆k. Kit la dơ̆k. Sing la. Tin, la kit tin, quay ñu la kit tin. La kit thâo krơi ñu čuă. Sing yơh nui anai ñu la. Yơh. Nơ bi bia đôi đôi nơ, nơ bi đôi. Kơ plơi ƀuh. Kơ plơi pla ƀuh sa yơh hai. Djai tơ mơ̆n, tơ mơ̆n gơ̆p tơ kŭn tơ tơ. Ngă jŏ ngă li, kŭ khăt khăt, pă đa li. Ê, tơ mơ̆n gơ̆p tơ mơ̆n. Năng kăč ngă la mă, ê, kơ la ngă la ngă djai tơ mơ̆n, tơ kŭn tơ tơ, đi thâo, kơ kŭn tơ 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 ñing. Đi jŏ ngă li, jŏ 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 ngă pă, pă đa li ngă li, ê, ñu pă. Pă, ê, pă, sa pă. Nơ kơ hling tuh lĕ mơ̆ lĕ. Nă pĕ tăm brơi lač kơ ngih nang nah lah. Mă pă kơ ena lač klel klel đĭ đa tơi. Krông lĕ. Krông nă anŭn nă. Kơ ena mă pĕ ha čĕp mă bata kơ lač nă. Yan mơi pĕ juit ôh. Ta ha apă aja kơ thâo kăn hla kĕt ñăm pă kơ hla. Đi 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 thun thao tai tăm pĕ. Mĭt lơm đơi mơ̆ nă sung sang hoi. Hla ngoi kơ mơyăn ñu pluh ta pĕ hiôk wă. Đung mơyăn ñu pluh mơ̆n ta pĕ hiôk, nă hla nơi hrông, pĕ năp kĕt. Ñu ta pĕ ñu hiôk, nă hla ngoi nă ñu huai hrông. Pă yơh pơ prơ̆ng pơ prơ̆ng ta pĕ wăn mơ̆ng kuah klơi čăk lah. Yua bua čăk lah. Tơdăm. Arăng nao mơ̆ng kuah. Ih, yo. Pĕ lơi đa nă, mĭ lah, pơr mĭ lah. Ră bai jơ pơr mĭ. Ră nă, yă hiu, ta. Nă, mơ̆ng kuah, mơ̆ng lu rơjăk nă, kơ wăn, kơ tơi rơjăk lah, pă kơ wă mưn, nă, ê. Nă ñăp miăng. Lač ñu mơ̆ng lu rơk lah pĕ wăn. Pĕ wăn ngă kĕt, pĕ wăn kĕt. Hăt yă pă. Mơak sang si. Krông nun hăng brơi hăng gring dê. Nun hăng gring. Hay quá. Prat nă, itu aja, hê. Năm. Gương mặt thân quen. Hă? Lăn băt kơp ăt nă.